Mami ini, tena natanggungi bambanga. Jangan sampai Anda tertipu dengan palekko. Oh, begitu ya. Yang bermerah-merah itu belum tentu. Tertipulah dengan palekko. Iya, lewat tunu-tunu jangang. Luar biasa. Gas, gas, gas. Kata-kata, Deng Gassing. Ngapa sih? Ini toh. Kata-kata hari ini. Tidakji, tidakji. Jadi, baru pernah main iPhone? Tapi. Wah. Tapi apa, Deng Gassing? Lebih pedis. Iya, kan aku. Mulut nama mana? Korek kala'na nih. Korek kala'na katena na dadane jadi apa? Maksudku, kata-kata katte tetanggana ngapai? A'rumbui. Iya. Ini namanya palekko. Pedisti. Ampun, Mas, saya. Pala ampun tong. Ampun tong, gitu. Ampunma'. Apa yang ilat-ilat, luka, ada apa? Oi, anne naung bapak. Kenapa lagi terus? Aduh, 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 sorry. Nakana jangang. Ya ampungma', bassoroma'. Oh, bau, ampungma', ampungma'. Pediski lomboka. Ampunga, Beng. Nah, ini di rumahnya ini beliau, si Deng Tangnga, mantap. Tetalim, jaga tetalimpo. Sengkaji taua ri konterka sumpae, sallo, minungji kopi. Natelepon, nampa sementara anjama, anu, jama jurang citi, kan? Napawanjaki sumpaeng telepona, napawa Deng Tangnga di, "Oi, pammopporang, tanrapika kodong ka'jaga." Kamma injo sumpaeng pesanna. Injo ya natalipongangki. Ini saya kedua kalinya ini ke rumahnya Deng Tangnga. Nah. Baru pas ini, Bang. Pak Guru. Punna anne bapak kayak kodi pakkasia'na, nikodi bambang. Jamang biar kenapa kamu? Apa lagi? Ini deh, kalau yang ini, nikodi sensongo. Nikodi. Ampun. Luar biasa. Anunna lagi capil, na injo e. Palekko. Tidak bisa ngomong apa-apa. Dis. Pedis di. Bener. Wih, luar biasa nih, tau mentu nisseng ni pau. Wih, keren, keren, keren. Tidak pedis di? Hah? Tidak tahu. Lagi ku bes, Mak. Supaya dikasih pedis-pedis kali, Om. Weh, enak ya, aku ditoje bambang. Oke deh. Thank you.